Irae, tabe ku raka kai piti di belanja ke rumae, pina mura satipu wara au di pake anaku e. Au sedih kai ibu aka ka mae, kasi jar adeku Hamae, mai ta lao raka ibu aka mai. Ibu, bau nangi kai ta? Ira anae, susa adeku tiwara pitiku, nconggoku di Bank Meka rau nahu ke. Suara ake Klose, naha-naha ta kamoci pa mandake ndai. Ita ibue aina susa, mada doho menangani masalah tanpa masalah. Kan ndai lain pegadaian Hama, au ku wa'am nggahi ede? Iyo pala nefa nahu. Ibu, wara piti bantu kai ke, pala wati gratis na, wara syarat na. Iyo anae, waras re mbei puni. Ake ke piti partai ibue, piti calon La Sanusi dari Partai Mbe'e. Na Partai Mbe'e kombi na Partai Capi kombi mai pra anae, wunga susaku ke. Ake pitin ibu. Aina nefa kaim caki, mada doho ma lao wa'u. Raho piti rongko labo dawara laom karawi, tiwara piti. Ba wunga dawara karawi ake jampa reni ari. Pokoknya tiwara piti di mbei. Ma eda lalo pa ngga'a uma, ka'a ba nahu. De, ba bau si ngango kai ke? Raho piti rongko labo dawara laon karawi Hamae. Rongko ilegal raho nahu Hamae, laina rongko ma nggali ari dohoe. Tenang, tenang. Ain mai ke ba ngango urusan to'i re. Solusina piti partai mpoa mpa. Mai ra Hamae, ngonco asaku ke. Ake, pala cakip La Sanusi pede re dari Partai Mbe'e nomor urut 10. Kawara re. Aina nefa kaimu caki, ma nefa si re, ma lelo labo uma-umamu. Mbei ja piti ni di weli kai salome Hama. Ti dua ra piti ke, nconggo wa'u ra. Ba mbei ja mu dou labo ndai ma wunga susa ni. Mbuip si mori La Sanusi, ti ngawa na kara piti ndai Klose. Piti La Sanusi ka sama pa labo oi moti. Ma kawara nggahi Dai Feri re, ede ru ndai suara dou labo dana mpa, herae.